Keda mata mata noi, añára Rohingya zedin ki Bormat así, ki gori háito? Hé? Ítara ki gori háito? Ki zum gori háito? Ki dase al gori háito? Ki dase mas háito? Ki zal gori háito? Ki duam gori háito? Ki gori háito de? ကချင်ပြည်နယ်တွင် အများဆုံးနေထိုင်ပြီး စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးမြောက်ပိုင်း၊ ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းတို့တွင်လည်း နေထိုင်ကြပါသည်။ ကချင်လူမျိုးများသည် အများအားဖြင့် တောင်ပေါ်ဒေသများတွင် နေထိုင်ကြ၍ တောင်ယာစိုက်ပျိုးခြင်းနှင့် ဥယျာဉ်ခြံစိုက်ပျိုးခြင်းကို အဓိကလုပ်ကိုင်ကြပါသည်။ အချို့မြေပြန့်ဒေသတွင် လယ်ယာလုပ်ငန်း လုပ်ကိုင်ကြပါသည်။ ကိုးကွယ်ယုံကြည်မှုမှာ အများစုသည် ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်များ ဖြစ်ကြပါသည်။ Ibá ki keceng lumio, ibá ki keceng lumio. Keceng lumio, keceng zat hodiba, keceng lumio hodiba. Keceng pene, keceng pene made, ki made? Keceng pene made. Amia sun ne taimbi, beci sa taki. Keceng lumio hodiba, beci sa hore taki. Keceng pene made taki. Second time deta ji miau bain. Yani ki second time deta ji ase, hiri ar uttor side tu. Yoto? Ceng pene. Yani ki ceng kom ase, ceng pene ase, e ceng pene made yo. Miau bain do rui le ceng pene miau bain made yo. Nidan jababi hode taki. Keceng lumio di, keceng lumio hodiba, keceng zat hodiba, amia abin. Beci sa, tongpo deta miabi nidan jaye. Hare elaka made taki are, tonya saipio sini. Zini ki mura madi tar ki okkol gore, zum okkol gore, ki okkol gore, zum okkol gore, uyen cin saipio sini go, adase bagan wagaira okkol ki okkol, bagan wagaira okkol gore, adiga lokhan jababi, dase has gori tara gore, has gori ki ki gore, tonya saipio sini, adase ki? Uyen cin saipio sini, uyen cin saipio sini, hin dase tara adiga, amboni zini ki Arkan made ki gore, al saj gore, ki tisi ras gore, hin olde, ar kampre, ar kampre dase ki, adiga longe. Adase, dase ki sambe ne, to saj gore, tara adiga longe ki, tonya saipio sini, adase, uyen cin saipio sini. Inda sitara adiga, lokhan jababi, inda sitara has gori, gori. Acu mi pin deta rui, kisu dase meri elaka made, mane zobini elaka made. Kila zaga okkol made, ki okkol made? Kila zaga okkol made ase, leya longe. Al saj okkol, lokhan jababi, ki gore? Al gore. Ítara dase mura made gore de, ki gore de? Zum gore de. Tonya saipio sini, ziba niki leya saipio sini ase gore de, ki made? Kila okkol made ki gore de? Al saj, ki tisi ras gore de. Tarfore ase, kukwe yunce muma. Biccác gore de dormo óilo de, ítara ki gore de? Ítara mane de, fuñze de dormo óilo de. Amia sudi ítara beci se dase, keceng lumio dibe beci se mane de dormo óilo de dase, kiriyen bata we mia tija babi. Ki ore mane? Kiristan dormo re, mane ki dormo re mane? Kiristan dormo re dase, ítara mane. Indi ere keceng lumio hode dase, ítara ente Buddhist, thík ase, ítara hono mot puja gore de né? No. Ítara ki gore? Buddhist ore puja gore de no, ar Hindu ore puja gore de né? No, endilla ase, doilla-boilla bata ase, ítara bútore de ase, keceng lumio hode dibe de ase, ki ore biccác gore? Christian bata. Christian bata re de ase ki gore? Biccác gore. Endilla keceng lumio hode dibe, buzzo né? Añára next class or maze ase, añára saiyum de, añára Rohingya lumiyor babot de sára ki goijjum? Saiyum, añára zadde to Rohingya, añára Rohingya beci sa hore táki to, añára Rohingya ki gori háito Bormar maze. Yián ore de sára saiyum, añára alz goittam naki zal goittam naki goittam, ítara na alz saz zum tum gori hár. Añára to keda matar maze no, añára Rohingya zedin ki Bormat aiccé, hé te ki gori háito? Hé? Ítara ki gori háito, ki zum gori háito, ki dase al gori háito, ki dase mas háito, ki zal gori háito, ki duam gori háito, ki gori háito de, yián ore de sára next class or maze incállah Allah baca rakíle, ki goriyo? Saiyum, toile iba hone horai fariba. Onek class ore endilla bahadur bua. Tóile endilla bahadur fuain asé né? Tóile gór or maze yad goriba, endilla monot rakiba, ar Bormar decor history asé. Okay?